Ia somaiko on·anina skanggipa anga nangrima church-ni president-ko mitelna ska. Dakemona angade nita angko praise ka·na krae nikjachim, angade nita dal·gipa mandede ong·ja. Dakoba na·simangni mande ra·anina, anga dingtangmancha na·simang sakantiko mitela, aro Isolkoba mitela, ianona sokbana man·anina. Ian pakba angade haida sokbana man·jawajokon ine chanchijokchim, bang·a neng·nikanirangde dongaia. Re·bana saksakode wate donbana nangaha. Ang baksa ripeng ong·gipako, bia visa man·jaha. Se 3 weeks-rangna kengkengde bia try ka·achim, diba mija 6 tarikon visa on·jaha, October 6 donim. Una skanggipa chinga India-oni re·bagipa, Meghalaya-oni re·bagipa, chinga sakgni re·bakona. Chinga sakgni na·songko, na·songni chingko mande ra·biani, rimchaksoaniko chingaba mitel skani pal·o chakate skanggipa na·songko salam ka·chengna gita ska. Dakemona angade aganaba bang·e changja, gitiknaba bang·e changja, indiba na·simangni ka·sanisa, na·simang ka·sani a·sel haida angkode change nikaijok na·song. Dakemona apa mitela. Aro mingsa katta donga, ki·tap segiparang, A·chik a·songoba Garo Hills-o ki·tap segiparang dake sea. Darang do·an ku·tang kosa knatonikbata ine aganakona. Unigimin na·simangni ku·siktangna ka·oksiani ka·saaniko nike ang bongin kusi ong·a. Dakemona na·simangba ino Banglako jakkalan, diba A·chikkoba skiode namchongmota aro skinaba namchongmota aro indakeba agana, ki·tap sena changgiparang, ku·sik gimaode jat gima ine agana. An·chingni ia ku·sik gimaode an·chingni jatba gimagen. Nimin an·chingni ku·sikode an·ching hai ripingna. Angaba changja sapja, sajibako sing·e banikoba nike collect ka·enba alamala mingsa mingsa kattarangko napata. Nimina aro mingsa katta sabarang agana, ia Bangladeshni A·chikkuko sabarangde namnikja daka, sabarangba, Bangladesho donggipa A·chikrangba mitamde an·tangni ku·siko agana kratcha·a. Meghalaya donggiparangde chingni ku·siknade ka·dinggen nimna. Indiba na·songoba namnamgipa dialect-rang donga aro. Banglaoba, Meghalayao dongjagipa kattarang Bangladesho dongane. Adita kattarang donga, dimdakan gipade chingode dongjane. Chingade uchide gimikan ine agana, pilakan ine agana, diba dimdakan gipako inioniko man·a aro. Debana, ululsa ululan gipako anga, asanango wangalon gipako serkona. Paksa bol lang gipako paksa. Paksa gipade na·songni ku·siksane. Paksa, no, not paksa. Dakemona bang·a kattarangko na·songchikoba man·a. Daoba haida mai maiko man·anggeno. Na·simangni ka·saaniko, na·simangni respect-rangko, angko nakle mande ra·ako, daoba anga bang·a skiange na·songniko. Aro mai mai kattarangko haida man·angnaba donga. Anga ka·donga na·songnikoba bang·a skianirangko man·anggen inda. Dakemona nakle mrongrang angna ka·sa. Aro mrongrang uchi i·angode anga na·songkode mande ra·sona basakoba man·ja. Unaba kemako bi·a. Eba damtak i·angode, na·songko grongode chingaba uchi mande ra·sona joton ka·gen. Dakemona inona re·bagipa sakantiko, aro especially constantly aro consistently angko okame dongaia saksa donga. Subhojit, Subhojit Inchimo. Dalo sokbanide, skanggipade bisongni Bulbulming aro Subhojitni jak donga. Uni a·selba anga inona sokbaha. Bisongba mitelna gita ska. Ia namgipa somoiko bisongni a·selba anga dao man·na gita man·enga.